Читаю тексты Пертти Виртаранты. Kondiin peza. Ongi kondiin peza šyvä? Šyvä on, on hänes toini on metrit puoltoš šyvytte. Nu ka hällä ei ole kohtaleh kaivettu, hiän on viizas. Hiän edžimäižeks ku kaivau, šiit kaivau bokai piäi. Ei šiit kohtas viru. Bokai piäi kaivau, šigä viruu bokas, hiän on kovin viizas. Meil vahne kanza toko sanoi: Ken ho viizas olet, ka ku kondii.